Engarini ma repentku jimesï péranhaska, k'ataperakuali ísï ka ónhanhata jimesï imigracioniri ambe, ICE. T'úri jatsïska kuájperata, engakini ma jalojpintaaka ma abogadu alikata. Ka inde k'éri juramutini gobiernu alikata, indekini nójtu mámaru ambe úchini jalani. Iámu jásï indeni jásï kuájperakua abogadu alikateri, jatsïskaripa intsïnhani karakata ma, anga jukanharhieka nánhani xáni uáni jakasï kuájpiricha, ka ambe engaksï újka alistatspini ka jalojpintani. Ka indesï nómbe tumina euajpisïndi, ka engaksï sáni euajpiaka no káni ambejtusï euajpisïndi. T'úri jatsïska jakajkukua, ka ókari uandani indeni alinka consulado, chíni k'éri iretarhu anapuni, ka énguntani eskari jupikata jalaska, eskari ónhakata jalaska. Énguntsï indeni k'éri juramutichani, agente de migracionirini, eskari no uéksïni uandani, pínaska pakara. Áxamu uandontskulini indechani jingoni, eskari no kánguliesïnga xiranda ambe xó anapuri. Indengurixu ókka énguntani kuájpirini abogaduni. Áxamu karanhalitani ambe xiranda ambe. Iámu jásï inde uéntskua íni k'éri iriatani, paísi alikatani, áxamu karanhalitani. Indengurixu ókka uandontskulikuni jalani chíni kuájpirini abogaduni. Ka engari karanhalitaska ambe, inde ma repentku no sési jásïkini uéracheta ambe. T'úri óksï xu petanhantani engari karanhalitaska ambe, jimboxiri áxamu firme karanhalitani ambe íni k'éri iriatani enga alinka Estados Unidos de Norteamérica. Miéntsï eska inde miúkua migracioniri, ka íntskuntsï chíni anapuchani ka indeni kuájpirini, pa indeksïni úni xéntani naningari ónhakata jalaska. Patsantsï xiranda inde migracioniri ambe, ka jiminixi patsara, ne engari t'u sándarhu sési pájperajka. Miéntsï eska inde nójtu kéts'ïtanhani ikichakueni jásï jánda inde juramuticheri jimbo xanharhisï jákua. Áxamu tekantani jalani engaksïni inde jupikaska juramuticha oficial alikatecha, ka áxamu ikichakueni alieni jalani. Jiminixi karanhalita iámu jásï ambe, ka miéntsï eska inde miúkuecha karanhalita inderi miúkuani placa alikata inde oficialicheri, ka inderi manakulikua ambe, vehículos de patrulla, ka inde agencieri ambe naningaksï ánchikulka, ka naningaksï indecha jatsïki k'umanchikua ambe. Mámaru jásï kulangulintsï inde engaksïni sáni jimesï exeka engari t'u jupinhaka, testigu alikatecha, parasï inde úni nirani kulamalinhantani ambe, chíti ambe, ka ma repentku engaksïni jiminixi uétaliska ambe, atakulikueri ambe, petani inde fotografía alikata ambe, atakulikueri ambe, ka jiminixi andalira indeni xérkurini, doctor alikatani, pa indekini mámaru ambe sési xéni. Ka tátsikua, karantsï iámu jásï ambe enguarhu úkulika, para inde ókka jiminixi chúngutamanhani investigación alinhajka, ka mámaru ambe inde k'uiripucha úni jalojpintanhasï ka úni uandokulintanhasï, ma repentku engari no sési jásï ambe uérani jauaka, ka engari ma repente jiminixi andapalakuraska, jiminixi uandantani nánhari ikichakueni kánhaka, ókari inde tulisï jimbo alinka anónimu, inde nómbe chári alikulikua ambe karanhalitaakari. Ka jiminixi ióalip'ikuli jiminixi enga inde jindeka ACLU, chíni iriatali anapuni, ka xénhalita jiminixi ka puchanhalita, enga jindeka www.aclu.org/profiling.